Владимир Уйба воліс видлыны Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеранъясӧс Максаковка бурдӧдчан шӧринӧ, чолӧмаліс найӧс Вермӧм лунӧн. Победу над фашизмом наш народ одержал благодаря единству и несгибаемой воле победить. Этот подвиг навеки останется в наших сердцах и в памяти последующих поколений. Спасибо вам за то, что выдержали, выстояли, не склонились перед врагом. Низкий поклон вам от всех жителей республики. Максаковкаын дона гӧсьтъяс, найӧ, кодъяс аслас синъясӧн аддзылісны война. 81 морт шойччасны, бурдӧдчасны тані куим вежон чӧж. Тут все продумано. Верите, я вот прожила восемь. Тані ставыс бура мӧвпыштӧма, ме ола 80 во, а татшӧмсӧ эг на аддзывлы. Вӧлі и Ивкино санаторийын, мукӧдлаын, а тані медся бур. Сус пу бӧчка, гидромассаж, джакузи — процедураяс костын лыддьӧны газетъяс, ворсӧны шахматӧн, гажтӧмтчыны некор. Шойччысьяс пиын Геннадий Стрекалов. Кор заводитчис война, сылы коліс мунны пионер лагерӧ, путёвкасӧ век на видзӧ. Тут и электромагнитные волны. Быд сикас аппликацияяс, ваннаяс, джакузи, меным унаыс оз и ков. Каждому ветерану у нас индивидуальный подход. Быд ветеранӧс бурдӧдам торъя программа серти, кодлыкӧ кардионагрузка, кодлыкӧ гимнастика. Выставкаяс, экскурсияс, концертъяс да весиг йӧктан рытъяс. Май 9-ӧд лунӧ ветеранъяс ветлісны Вежа Степан площадь вылӧ видзӧдлыны парад. Налӧн тайӧ 79-ӧд Победа лун. Май 10-ӧд лунӧ восьтісны Коми Республикаса Герой Виталий Лифенколысь мемориальнӧй пӧв Сыктывкарын Росгвардиялӧн личнӧй состав велӧдан шӧринын. Я когда была на очередной встрече с главой. Кор ме волі юралысьлӧн приём вылӧ, сэні вӧліны семьяяс, гӧтыръяс, мамъяс, и ме юалі, позяс оз восьтны верӧсӧс казьтылан мемориальнӧй пӧв. Юралысь пыр жӧ тшӧктіс тайӧс вӧчны аслас уджалысьяслы. Виталий Лифенко служитіс Росгвардияын 30 во, 22-ӧд воын мобилизуйтісны, 23-ӧд вося августын ассьыс ёртъяссӧ дорйигӧн Виталий Петрович погибнитіс. Повтӧм лунысь, асьсӧ жалиттӧмысь юралысьлӧн индӧдӧн сылы сетісны Коми Республикаса Геройлысь ним. Владимир Уйба вӧзйис сетны Геройлысь ним Сыктывкарса ӧти уличлы. Рӧдвужыс, мамыс, дӧваыс, нылыс, вокыс ошкисны тайӧс. Владимир Уйба отсалас муниципалитетъяслы разьны и кадръяс серти мытшӧдъяс дзоньвидзалун, велӧдчӧм, культура юкӧнъясын. Сосногорскса шӧр больничаӧ локтіс уджавны Мордовияысь врач-реаниматолог. Ӧд районъясын специалистъяс зэв ёна колӧны. Ильдар Асаинов помаліс 2005-ӧд воын Мордовияса государственнӧй университет, уджаліс Саранскын. Комиӧ сійӧс корис Сосногорск больничаса главврач. За месяц работы я оценил условия труда, соответственно, материально-техническое оснащение Сосногорской ЦРБ. Тӧлысь чӧж уджалі, видзӧдлі, тӧдмаси коллективкӧд. Больничаын эм став коланаыс, кажитчис. Вӧзйисны кольччыны век кежлӧ, и карыс кажитчис, абу ыджыд, мича Ижма ю, Ухта орччӧн. Ильдар Мансурович локтіс семьянас: гӧтырыскӧд да кык челядькӧд. Коми правительстволӧн резерв фондысь юралысьлӧн тшӧктӧмӧн торйӧдісны сьӧм патера ньӧбӧм вылӧ. Куим жыръя патера меститчӧма карлӧн мича инын. Ӧні доктор кӧсйӧ йитны олӧмсӧ Сосногорсккӧд. Ставнас Сосногорскӧ специалистъясӧс корӧм вылӧ юралысь тшӧктіс вичмӧдны 12 миллион шайт. Мы обратились к главе Республики Коми. Ми шыӧдчим юралысь дінӧ, медым вичмӧдас сьӧм специалистъяслы патераяс вылӧ. Ньӧбим нёль патера: кыкыс врачьяслы, ӧти культура уджалысьлы и ӧти спортын уджалысьлы. Кӧсъя аттьӧавны юралысьӧс, мый отсаліс миянлы. Комиын сӧвмӧ том йӧзӧс патриотизмӧ велӧдӧм. Велӧдчанінъясӧ вайӧны торъя оборудование, интерактивнӧй тиръяс. Найӧс лӧсьӧдісны Сыктывдінса «Гренадаын» да Воркутаса «Авангардын». «Авангард» шӧрин уджалӧ челядьлӧн да томъяслӧн творчество керкаын. 500 гӧгӧр школьник волывлӧ татчӧ мастер-классъяс, военнӧй тактическӧй ворсӧмъяс вылӧ. Велӧдӧны и квадрокоптерӧн веськӧдлыны. Отрабатывают навыки. Тот же самый навык работы с автоматом Калашникова, да, перезарядка его. Велӧдам лыйсьыны Калашников автоматӧн, ӧдйӧ вежлавны магазин, кыдз быттьӧ армияын. Татшӧм боевӧй тирын ставыс эм, аттьӧ колӧ шуны республикаса юралысьлы. Кӧкъямысӧд класса велӧдчысь Андрей Гаврюк шуӧ, тирын велаліс бура лыйсьыны, 15 секундӧн вермӧ лыйны 30-ысь. Нравится военно-патриотическое дело. Так, а что вы здесь изучаете? Меным кажитчӧ военнӧй-патриотическӧй делӧ, тактика, оружие велӧдӧм. Татшӧм тиръяс вӧчӧ «Ситроникс» компания странаса став велӧдчан шӧринъяслы. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.